Hello guys, supak nolum duibarko video upload doona longo do. Guys, silo koyok ngo upload na video do delete pakkang, mane video do okai doona delete pakkang. Nolu ayang bitai, moja nolu kadung aru comment sin moja bingaptai. Odokké subscribe sin moja dasadung guys, odokké video do delete pakkang, supak ko ngolok upload tendu nara ko loko kaluk potuku. Kumrik silung ngok anu video sapa apem guys. Maim ka géné ghotona tang nolum lubiko gídung. Airupé duk panam doyingko. Nolu thumbnail lo kala gampé kíndu babok. Dék tani kíndu babok. WhatsApp lo, Facebook lo, story lo aipé viral pakdung. Koné dé Gali bokkai, MS College to géné, class 11 do géné émdak, class 11 supak exam bila dung émdak. Aradok 18 mongka émdak. Otok ka maim bí okké sula sikang tatpadung. Édé okké sula sinam tok karon dé sin mane sémpé. Bí koné dé ko ko aipé méta émdak. Édé aipé ménam ko dé bím dhoka bila bí mane koné dé dulamala bí sikang émdung. Ko dé mane bím aipé odok kédéng aipé ménggéla odok ko oinu koné ko lai ku ngamna mane lugéla Guwahati bo kamna ludak amme. Édémpila koné dé dulamala bí sikang tatpadung. Aipé duk panam doyingko. Ai odok kédék aipé méngkam sulunggéla odok kédék kénggé méngkamsé ko dé édémpé ikan mangada. Doying dém tatla airupé dukan dung, longko sin édémpin doying ngam tu longko sin agom tatpék dak. Koné ko do légang sikang émna longko aru Mising mane call recording tang sin viral pakkang. Koné dé, ko do légang koné dé sikang mane ko dé sito sito émna. Édémpé supak sin mane ektang ko lenkang oluk sé Jonai Gali dolu sokké, Jonai area Gali dolu sokké koné dé MS College to dai. Aru aradok bí 18 mongkai. 18 mong mane bí sipak dé logé logé ané abu supak kapí obostha lubun. Nolé ajang mangkang to. Guys, odokké at koné dokké bíkké reels bonainam dungai émdak. Odokké bík ajon aruna bí sin lubidak. Malakon dong akke bí ajon jonta émdak, mélong jon suta émdak bí lubidak. Pun ngo kola taram kana. Bí mélong ngo ajon jonta émdak, bí kapé sikan pattai pé teman dung émdak. Aipé duk panam doyingko. Odokké bí reels bonainam, Snack Video bonainam ektang ko dung okasa kapul. Ngo copyright apa kam ngo gan kam lapak bitak, sekon séna koné dé kangkai mo lidai. Class 11 do gadai besirai. Upak bus se amoso kama bok. Copyright apa kam ngo gan kam lapak bitak bona guys, nol mai mapé. Oto guys, nolum ngo doying ektang lubi ang ok palor pora. Guys, appíngé sé mane aipé ménam sémpé agot dok mane ekdom jonmo oto ém parak bona. Agot dokké ekdom purbo puruk dokké soli gídung. Ngolu sin sékam aipé médak, ba nolu sin sékam aipé médak, ba bí sin adu sékam aipé médak. Aipé médak, এইটো নহয় যে no bík légang sipanam no. এইটো নহয় যে ba bík légang no bík ito émnam né ipanam ba bík gertonam gerpanam. Guys, édémpé mang. Bím aipé médu man limit o pé métok. Just bím pé lapan édém bím pé bí nom laye. Bí lamana da nom pé gépak sukang. Bím lalé mana bím gépak sukang. Bím polon tam edgap danna latok latok na luma da. Guys, nolum édém lubi na guys, surka sékai ké sékai aipé médang lo na no odok sipa turuk dan aipé méyok. Mane mélang, kintu siddhanto pé aipé méyok. Najok mane ekdom aipé méla méla mane ekdom manosikota mane ekdom dimag é kamam doka damage pagiya. Dimag édémpé tobikabo nam pé odok dé aipé ménggéla dimag dé édémpé okai lai édémpé sikabo supak supak. Nalum sok loi odok loi sok loi pak ma video bonai jong je sékai mane aipé méi mane odok aru kédék bí sidan silík turuk dan dopé nok érang méngkésuk suma, apa ba nok bíro bírmé, nok oba ko érang méngkésuk suma no lépé. Iyo émna hon lubidu bona. Émpé koné lok asin né ané ngo lamna ludak buluk. Émpila buluk ande asiné lok bulu sopa émpé iba émpikang. Guys, je sebek sékai ké lang odok kédék nolu ibanam kamang, jibon bilík danna alko érang mitpan suanna, guys. Ro kadabo guys, silok video dor ké nolu. Appíng bík légang ajjoko Om Shanti, Om Shanti émgéla ajjoko description ba mane comment box bito open jate bík atma té hanti ipé. Guys, silok video déddíbo. Airupé duk panam doyingko silok. Bye bye. Ngomem bai mangagom ayapa, ngosesa.